sākha ishiwui problem chi teokha, phāmeida ot sāvāpaira khalei chi, teo chi marangi paina background akha mi. Correct me if I'm wrong, iwui statistics hi 100% mashungsāpai, civil society li ot kasābingna theimeira, around Tangkhul villages hi maybe around 270 to plus kathāda. Chikathāwui chāng eina leilala ithumwui latest census, including Ukhrul, Kamjong district teokida. Arui leida khaleina Kamjong eina haophok haowa ishiwui medical wing. Kamjong district li arui doctor leida khalei only 15. One CHC at Kamjong, two PHC, Kasom eina Phungyar. CHC li three allopathic doctors. Again, doctor wuili la allopathic doctor, Ayush, homeopathic da, mate exam, allopathic doctors. PHC Phungyar li khani, PHC Kasom Khullen li kathum. Ayush doctor phangā, dentist akha, total doctors only 15. Total population Kamjong district hi 2011 wui census li ashina 45 to 50,000 chiwui chāngli leilei kha. Arui ishina approximately, let's say, 60,000. 60,000 eina kakhuili doctor to population ratio hi 1 is to 4,000. Doctor akhana cover sāi 1 is to 4,000. Hiwui state li leida khalei ithumwui, ishi Tangkhul yurwui hi. And now coming to Ukhrul. Ukhrul li district hospital leidalei, Ukhrul district hospital li arui leida khalei doctor hi 21. Then district level officer, the DLO for different departments, which is five allopathic and one Ayush. Chieina Somdal li CHC lei. In spite of the CHC community li kachangkhat va facility leimiki kajina, but we have only two allopathic doctors. Talui li kathum lei, Tuinem li khani, Lambui li mati. Just correct me if I'm wrong, hiva hi allopathic doctor li concentrate kasāna. PHC Khangkui two, Chingai mati, PHC Jessami three. Total hi 46 allopathic doctors, Ayush six doctors, dental three, altogether 55 doctors. Ukhrul population 2011 census li 1,85,000 kajina. Kha chili ara Kamjong na teokida, let's subtract. So let's take it as round figure eina 1,50,000. Chithākha ithumna doctor population li ratio yeng atamli 1 is to 2,227 kajina. Whereas ara Manipur state hi katei state li la yangakha, it is in a very good health wui li, mathālāk kahai statistic li zanga. Manipur wui statistic leida khalei Manipur li 1 is to 1,300. Whereas ishina leida khalei Ukhrul district li 1 is to 2,727, Kamjong li 1 is to 4,000. Ara hiwui problem leiyao kida ithumla arui district hospital li thākha plus ishina hili concentration makhuipa geographical area hi ishina hakmeikhare. And some places gari eina mapā sung apam na thik lei fui. Chiwuivang eina ara ishina machuk laga chithākha ishi doctor ya khamang lei, health worker chili ithumwui, nurse ithumwui supporting staff wuila, chiwui pāla vākha kachungkha vāra zang, chi pāla mavāda ishina doctor mang wuili chak ta. Chithākha ara ithumna ot kasāli ishina COVID-19 hili kathāda khikhala, kasā hili kathāda sāsikhala, chi atamli ara hi katonga kasā chawui apam kateonao chi yungserhaiakha doctor bingli ithumna cover up sāki kaji, it is almost next to impossible. Khararla mararmara. Then state wui, athang ishina hāngkahai thāda, state wui SOP li chāda lei jiakha, the state have changed in innumerable times of SOPs from the starting of this pandemic. Firstly, ashina state na khikhala sālaga quarantine milaga chihonaora, all those things. Now it is almost coming down to state na swab test, whatever, khuilaga negative ni jiakha home quarantine chihomhaora jina. Ara chiwui pāli yangakha, it will be never ending debate zang. But what we are concerned is, thākha ishiwui district, ishiwui yur changwuiliya, ishina kathāda 100% foolproof va maleimara. We cannot escape from this virus. Ungra sāra, unglu ungra. But how to prevent at the maximum level, kaji kha hi machuk, kaji kha chi, which is haiga, arui sāda khalei hi, ishina first point li hāngsangngai pāna. Ishi doctor bingwui vang ot kasā, at the same time, ithumwui health protection, because we are the most vulnerable group, ne? Infection hi first man kapai hi ithumna. Kajiva kasam ka test khuiki kaji, swab test khi mei khuiki kaji, katonga doctor bingna sāki kaji, health worker. So we are at the highest risk category again. You know? Since last two, three months, doctors bing hina, all work sāda lei, various different department, athum free tolop eina pamsāda lei, na? Chieina sāpai ka, issue honorable athumna, kusāmilaga, different, different department, school wui la, ojā wui la, kandela, athum free eina pamlāk lei, utilize sālaga at least, Khikha manpower, ithum registration la, khikha khikha la, khikha dam li, machon shapkapai sāshi jiva, chiwui chi, yoga push sāngasakngai khalei, na? Honorable athumlila, nathumwui share sāngai kala nathumwui difficulties, feasible sāngai. Ithumna recommendation sāngai chili, sākapai chi, kateowa nathum room ka, nathumwui eina la. Kateowa na ngai khalei. Ishi health kito related official bing hāngmida khalei. I think society vākpai, ithum vākpai na, the only thing that we can help with is lighten the burden. Nathum burden pa chi lighten sāra jiakha arui kahāng kathāda, besides the screening and besides taking care of patients, medical care pa chi maningla, anything else pa chi totally nathum pali kito disturb masāluila, kito, to, kito other departments, arui kahāng kathāda, requisition sāsā kakom da every single, especially younger people, ringphā khosang leo kida, chiva thioni je nathum mangla, arui no chikha lengmei. Besides the screening and testing, some people come at 3 o'clock, chili nashi makhali masāpaithu. Pung matili chi sālala, rai no ko jau kida, chot phungda lei. Now, arui kahāng kathāda logistics wui ngarān khani, kala nathumwui manpower chili, atam pa chi ithum pana, phungkashap eina ithumwui government makpa lapai, voluntary workers bing makpa lapai bing maina, ngarān mi lei be ije sāp mi la. Arui arui chang pa nathumwui supplement sāmipai kaja, ithum maleithu, because we don't know head or tail of healthcare. Basic sanitation kathei ithum maningda kha, arui kahāng kathāda, in the event of any problem arising, arui ni mushkil pai. But it will come. Let us rest assured, 100% it will come. Chi kharā atam tharan di, nathum nashi team mi pai. Because fresh sālaga, ping laga ni sāpai pai vang pa chi. Chi pa chi ngarān milaga side by side ot chi sāvang pai vang chi pa chi chi. Athang ishi, the shooting shong, the kami kichi mi phone ni phone lo ka. Chithāda at least then we can supplement the health workers in that way. The other part will come, especially long pa shiwui pa. Till such time we get the result, ashiwui formula ashina apply sāmida khalei pa chi, it is not very wrong to khuire kija, asymptomatic kachungmei. My brother's family, ishi family li shok kida I know, ashi thāda thumne, thāda thumne, only the father-in-law and mother-in-law symptoms kashok. Khangatei katong chi normal, which means carrier la 100% da phungkha normal haokida jiva, kum kaji mi thousand chi, ma kasā masāpai phungre, zang sāphungre. Aruila Chennai wui JNV li pamda kaji, test sāra jiva result sam masāphungthuda ma shok shok phuki tao la chi. Te hithākha space chi ishina, ai ai nang wui mazang sakma, laga community, village level chila machon shokmima jiakha jiakha. Kasā kasā kaja ni, in fact, TNL level li, ashin, the 28 days, 14 days ishina mura, sāmi kahaila, kito, thangkhamei issue, kasā kazang, kasā kazang that ningshi, kya na jiakha, if the test was a reality, then it is another issue. But when there is no test, then village level li thāda chot, ko kind of 14 days unghaolu cho jiki jipai hiva. Scary figure ni. Aya health experts mi mashānda last time, but they may jiva, no, we cannot guarantee at all. But if we are a rich nation and we have the machines, every day testing sāni jiva, like the US, we can test every single day, whole group laga, till how long the 21 days, 22 days, and then the mi ji isolate sāmi kahai jiki, 21st day positive kasā zangmi, hāngbo pam leo le ta kaja. How do we balance sāmi sili nashi lam chukna? Nashi la, you are worried about the epidemic. We are worried about the COVID. So COVID hila mazang sakma, epidemic ta shong sakma jiakha jiakha. Ko Somlila, I'm sure he can raise 300, 400, already arranged. Kamjong la another two, three, 400 already arranged. Some might have figured all these headquarters, the bigger, bigger buildings in Pajideva. Arrange sāmi ko, maybe he's already done it in the day already. Ngazek rok ka since the last three, four days. Tuinem, Okhido, Tulu, Ringui, Somdal, Maingai, Dale, Alpang, trying to activate the center. So by the time Delhi and Bombay comes, especially ishina try sāda kaji, Saint Joseph, Patkai Christian Academy la request sālaga 300 capacity zangkhavai vang naora. Chieina PCA la kido arui JNV li 400, 400, 400, 300, 300 hithāda zang hina, yanglaga headquarter hi 2000 from Delhi and Bombay. Here some pressure. The remaining budget, where we will place them, chila lang for the Delhi and Bombay, chila lang for the remaining matters are. Arui issue hapta akha, after a week time li, tangkat face sāki kaji reality va chi phaninglaga arui leishina test ngang chiho, katāmeida lava chi, collect pasālaga sāthuihaowa, laga chi result chi eina hili mi ungda kahai, arui thāda ishi Honorable MLA na hāngda arui present hili, like, 4000 thangkali test sākhavai, whereas result va 400 mang jo. For say, mi chungmei man, chungmeida demand da ba chunghaora, ha, thanla teo, teo tam jila. Figure chi teo tam ka to, thangli 3000 ungmilo. Ka result na 500 jaolo. Thākha in 10 days time li 500 which is 5000 test samphanghaora. Kha chili minus sākha 25,000 vāra tera da kayang, Marlborough Railroad pura tera da kayang, da chi, chiva chi kathā nikhala kaji situation kathā, ungda kapai hi tharan. As kathā lak kushi kuchang. Kaji hi, hiva hi ya ka. Ana arui thāda, issue in mai, 28 quarantine hi compulsory sāva hi, kharewli base sāna. Arui thāda ithumwui vang ajawui sakmeithuida khalei problem hiva, medical protocol hi ngakthungraga, ithumwui convenience difficulties, convenience shake pa hi, rai hiva kapai ning leihaina. Chieina, reality li space makhalei akha, space leilala mamayāphalungrok akha. Chieina ithumwui rai va, rai va hina issue china, ithumwui COVID va maningla khangatei diverse sākahaiwui imbalance rākhalei, kathāda katonga social issues la rāmanatda khalei hithā atamli, aja thāda ishi MLA kathum, na ningshing eina khok kasā, ithumwui district administration, long laola khu level eina zanglaga khok kasālaga, masāpai phungka Mizoramwui thāda even church kathā hila, ungsāziki kaji, ungtāki kaji, thāda rāleithuikahai. Ithumwuili, achon nang example, just very small example, one of the smallest village, Lungshang kathāna. Arui sākham kahai chi, medical mavāla, doctor la hanung la, chiva vākahai kathā chi, ithum MLA la request sā, long la request sā, police la chihoda, alungva shili undertaking la khuikhangasak, COVID wui eina chithāda process vātāthuikahai. COVID wui eina Tangkhul Naga Longli case hithāda rātākahai. Kathā hi, hi kathā khalei, kha chi katonga chi, khangachāna, kateoteo va. Kha chiva kali diverse sālaga thāda hi sāshikhala chitharan arui thāda. Hiwui number hi, we are expecting what, 10,000. Kha Ukhrul hili 2000 maximum. Kha chila batch batch jiakha, manageable jiakha, kathāda kayākha sānikhala batch va leihaiakha, laga tangtangli, ara, mashoila, aya, maximum roster li va, king li va. He has, ala awuili ready sākahai 800. Chila markahaina. Thāda khu chi vāshungkahai, khamāla masamphangluiki chithā, 800 wui, namphu and ready sākahai chi. Thākha kathao shikhala kajiwui, kui kakazā, thāda akha lei. Laga ishiwui va, ishi ain hi, thangkashok kaji hi, ishi Tangkhulli va, mapaklakna, ithum Tangkhul va, once Pechinkhul chi zangkahai chi mashokluimara jikahai da. Ishiwui concept va. Mayarnao ningna once Pechinkhul zangkahai chi mashoklumna, ain chat chat rākahai. Kha, ain chili, government wui ain chili, kashap eina chili follow masākhuiki ithum thihaoki kaji vang, ishila, thāda government wui protocol hiva. Always, hili kashap eina tangda hi support sāra. Hili support kahai thangva, ithum katong thihaira, then chi kakathang va kakathang lei. Da, arui athang doctor na hāngda, ithumli proper planning, pre-planning, pre-arrangement wui akha. Ana ithumwui leadership wui dynamic sālāk kahai aja leadership ithumli thāda leingarok, laga coordination thāda mathāda leipa hi, this is our strength. I should say, aja va ishi hiwui strength va leiya. Sometimes mikumonda, chiva chi kathao kathao chi control, out of control, imbalance sākahaiwui situation va tarākha samphanghaira, aja. And it will come more in the near future li, hipaili, 10 days wui kharā va rāra. The problem hi phākei, still then phākei da thākahai maningla, we should be strengthen each other, thāda, we should be strong. Kha kathāda, medical tameinala, How do we strategize? Laga mibingli lara, marak khali vara, ishina rama directive akha shokmi jini. Nan mibingna va directive after directive after government wui chicha bai nishila shokpam tak lei. Aramava, cho, government wui buildings katong, infrastructure katong private wui ranu. Makhmim sapan ko, atamna rāhaira. Even church and the shokmi atam rāra ko, jipa ji hi mi kanlāksa ji kha, jipa ji ithum katong ready sāsa ji, ishiva appeal, special appeal shokhaoki ji atam rākahai, arui situation hi rā, rāhaoki da jang. So, thāda, aja thāda ishi ngarumda khalei hi, it's the right time that we should do something. Yelip sa bingla, yelip bom bingla, traga. Hithāna, hithāda, da, Assam ma result shokra sāra jilaga iva, malung lama ba ne, thei lama thei mimna, i sāmi thāda sāra laga, aya jila i, pung khani tāra. Ground ni thāda, 444 hi, ishi medical team ba shana, ajungli council ba sula, tu ba utilize thāda, shinara de, jipa shi ji. Da, ma, Tangkhulnaobingna ma khi theira, yaruina ma khi theira, pung phangā ji da zingthangli, Delhi li kazang ji pung tharuk langai ka, jima bila na shangding ji, bus tungli, ju ayar ji bam da bam da lei, pung da, ja kula, ning sa kula, ishi ngarā bing lei da lei. Ara ishi Tangkhulli sāmi chi mi ba mi khi khalei da ka. Village wui ngalem school khaleibingli masāpai kathāmara bi da lei. I aya, i, oh, aya jim jina de. Thāda Imphalli Chongshung School hila just Imphal Tongwis ngalemli lei de lei. Lila Chongphorong jila chichang jili. Ramnapal jila chichang jili. Ishi Lamphela jila nursing hostel akha, NIT akha, chi ngalem jila. Chi wui Korean Handermang. Thāda ishi Tangkhulwui li kasāpa hina khi khalei da ka. Khuiwui eina kilometer akha o, khuiwui eina battalion ni akha hi masākhamasa building leilala poverty makhami. No? Jana hi masākhamasa maja hi, hi khu thāda ba, thāda PHC program sa jisami jo. Ara hi ara la jam check le fui ja. Ram jili manai na pa mai dam sāpai manai jo. Okay, thāda higher secondary da sukai la thāda hi kadan ya ka, da le kim ja biti la le order ka musum sukai la. Jisami ji khuiwui eina kilometer khani chi kata. Da ishi Tangkhulva nathumbingna, kahāng ya ka MLA ishi kathumna kahāngva, CMO na kahāngva, TNL president na kahāngva, athum ot masāngai jana please sāni jiwa, yura wa ishi na. Ishi Tangkhul chi ne. Jana arui da, aya ji, Somdal le aram chang jili NK secondary jade. Chichang jili, hili post, hili sāda government na hi order sākahaira jila, khu nganai jila, thāda, last ina, thāda, ishi mang. Naram kada kasung kahai mi ani, hi aka ningding thāda, khipāna naora khala. Naramnaola ina list khuipungai, naramnaola Imphal li. Di theikhui hi, quarantine center hi da theikhui. Kala iwui theikakhuili quarantine center hina epicenter, whether to spread the disease or to control the disease. Chinese MLA na hāngmeira, 2000 hiva makhangarān sāpaimara, mung rao kajira makhampaimara. Ishi TCF wui eina hāngngaira, ava avāna khon shaora. Thākha ishina stage 1 lockdown hi successfully sāda khalei. Stage 2 arui quarantine sāda khalei hi, kharā hina da important sāmeida theina theikhuira. Aramma ishi stage 3 da ka isolation ward, ventilator chiva. Next, as long as we can control the quarantine center properly, effective sāra kahaina, ohi makahaina sākha, kazati ngarashi. China, in honorable MLAs bing request sākhangai ya. Apam maleithura, thākha ithumwuili va space khalei dri, ithumwui ground lei dri, Tangkhul Naga Long ground lei dri, Bakshi ground lei dri. There are some empty spaces. Chili temporary upai maleithura, shed nao mi semkapai maleira, so that we can accommodate as much as possible. This is suggest high. Kajiva quarantine center wui ngavei chi kaikhaleoda, it will be out of control. Khangai mei kachui thaora, china aruiwui ithumwui ventilator, oxygen chi thāda chi, it will be out of question. Kachiwui chi stage wui vang ra, ngaran haisei, oxygen rosang haisei, government li ithum depend masāpaimana, kazāra ithumwui miyurli kazā kajina. So it is for our district. Khangateili khi depend sāsā chi, rosang kapai, ngaran kapai chi, protocol chi, government wui protocol chi, kairira ithum vang phai chi kasāsei chi, chi suggest sāngai. After March 24, April 24, May 24, kachāng khani langhai. Ishi arui after 2 months la, ishiva preparedness hum leirang dana la. To be very frank, arui chang jiva ishi honourable MLA akhana hāng chi, chat hāngmi paimei sāmre kaji khamsung masang da kaine, because ishiwui arui chasāmili, ashina sākhanli hānghaida, ashi arui meeting pamda lei jita. Ina ishiwui hila sub committee wui convener, Aizo Pedi kharkan san. Ina ashi arui tui khangmi lo. Fund la kathā king chi, chiwui toilet atu ata hila readiness am leila, semsel ni jinda. Chieina, ara hili hi SDO bing DC office li athumna driver hiva phālaga mapu driver pa hi khami adana. Ara sim khami athum chi pass. Kuma ke chi. Ha? Ta makhami hili ko kain ta family ni nala. Driver pa mapu pa khami ji. But family being as, or owners being who na kuma pa imre ji le ko kai te. Ara kazing rok hong mo, chieina, preparedness hi kala phāki chieina, ara Mumbai wui, Delhi wui, khangatei tei tarākha ungdao re ji. Chitharan ishi, arui hili 1000 makarangai de hili ungai hi, Ukhrul district li, Kamjong zangka thāda. Ara mi kayākha ungra ri ji, thāda hi, khangatei la, update pa ungra. Chieina, seat chi kayākha leilak leila, va hi, unle tu, thei re ji, unle va, unle tu, thāda. Ya, chiwui vang eina arui hili 15 radius kilometers alungli prepare sāsei jiva chi khangatha khangatha. Eina ithum company liva, ai, thāda SOP la ta, every time na, thang khari khani shi lok ta eina government na. Athumla kayākha lam ta thumna ara thumna eina problem chi eina. Ithumwui Imphal li lok ta training kala ithumwui ATMA, North Tangkhul Medical Association va china. Hithāda atam hi mo akha eina, aruirui ara crucial moment rākahai da suda, hithāda organize sāmida lei, phālak. Ishiwui athang medical wui. Oh, khu khu tana, naida kala ara sakmei akha rākahaina, chungli ara kazing rok haowa ji. Kazing rok haowa ji, laki ji. Mess up sāki ji, atam rākahaina, ta. Hili ithum preparation va hi aruila thāda, teokha hui sālala. Phat, phat, phat kaji kasā ta kasā ya, so, ina hāngngai.